طوفان تساں تکو نا کتنا تیز ہے، اتھا بوٹے جڑے اتھا کھلتے ہوئے نا، تے میں او وی بڑے مشکل نال کھلتے، کیونکہ انہاں نیاں جڑاں جڑیاں ہیں جی، او کافی مضبوط ہیاں، ساڑیاں اتنیاں مضبوط جڑاں کونیاں کہ باہر جاں تے اتھا کھلی سکاں۔ اگر گیا نا میں تے اڈنے نے چانس بہت زیادہ ہے۔ پھر بھی کوشش کری تے میں باہر آئی چکے ہاں جی۔ اے تساں تکو تساں نظر اچھنا ہوسی ہے امباں نا بوٹا، امباں نا بوٹا جڑا ہے جی، او تے ول تگڑا ہے۔ تے ادھر تساں تکو اے تساں نظر اچھنا ہوسی ہے، امباں نے بوٹے نیاں بھجی گیاں ٹالیاں۔ اے کیاں بھجیاں کہ اساں دسیا سی کہ جیسا کہ جھکھڑ آیا، اے سارا جیہا بھجا نا جی، اے جھکھڑا نی وجہ سوں بھجا۔ اے سری نا بوٹا تساں تکنے سو، اے وی جھوٹے کھائی رہیا۔ ادھر اگر تساں تکو ہے، تاں تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے ادھر ہک ہے نا بوٹا۔ اس ویلے ہر بوٹا جڑا ہے نا جی، او جھولے کھائی رہیا۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج پھر حاضر ہے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اس ویلے میں موجود ہاں جو او کمرے اندر ہی موجود ہاں، کیونکہ میں کمرے سے باہر نکلی نہ سکاں، کیونکہ صورت حال اس طرح نی ہوئی ہے کہ بندہ باہر جانا تاں اک تے سجسی ہے تے دوآ اڈرنے نے چانس بھی بہت زیادہ ہے، کیونکہ آئی گیا جی اتھے طوفان۔ طوفان تساں تکو نا کتنا تیز ہے، اتھے بوٹے جڑے اتھے کھلتے ہوئے نا، تے میں او وی بڑے مشکل نال کھلتے، کیونکہ انہاں نیاں جڑاں جڑیاں ہیں جی، او کافی مضبوط ہیاں، ساڑیاں اتنیاں مضبوط جڑاں کونیاں کہ باہر جاں تے اتھا کھلی سکاں۔ اگر گیا نا میں تے اڈنے نے چانس بہت زیادہ ہے۔ پھر بھی کوشش کری تے میں باہر آئی چکے ہاں جی۔ اس ویلے جڑی آندھی ہوئی گئی نا، تھوڑی مٹھی ہوئی گئی، کیونکہ بارش لگی پئی ہے۔ اے تساں تکنے سو چھت بھی جڑا ہے نا جی، او چونا شروع ہوئی گیا۔ پھر بھی آندھی کھلتی کونی ہے، طوفان اسے طرح جاری ہے۔ باقی او پار تساں تکنے سو امباں نا بوٹا، امباں نا بوٹا وی اس ویلے جھوٹے کھائی رہیا، اے سری نا بوٹا تساں تکنے سو، اے وی جھوٹے کھائی رہیا۔ ادھر اگر تساں تکو ہے، تاں تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے ادھر ہک ہے نا بوٹا۔ اس ویلے ہر بوٹا جڑا ہے نا جی، او جھولے کھائی رہیا۔ اے اگر تساں تکو ہے، تاں تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے توتے نا بوٹا۔ تے ادھر اگر تساں تکو ہے، تے ادھر تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے گھاہ، او وی اس ویلے جھوٹے شوٹے کھائی رہیا، لما پیا وا، او وی اس ویلے زمین نال چمٹیا وا ہوا نے پریشر نال۔ باہر کھلن کونی ہونا سی تے میں اس ویلے آئی گیا جی اندر دوبارہ، کیونکہ بارش لگی گئی ہے تیز اور کپڑے مہاڑے جڑے ہیں جی، او سارے سجی گئے، کیونکہ اج مہاڑے کول چھتری تے ہے کونی ہے، ایہہ بند کمرہ ہے۔ اگر باہر جانا ہے تے جھکھڑ جھلنا ہے تے بارشاں وچ تساں پتہ ہی ہے، پھر چھتری تے کھلنی کونی ہے۔ تے اس واسطے صرف بارش ہوئے تے اوہ چلی سکنی آ، او نارمل سیفٹی ہونی آ اس نی۔ اج بارشاں نال چلی رہیا جھکھڑ وی، بارش وی جڑی ہوئی گئی نا ہن تیز ہوئی گئی آ۔ ہن اسی بندہ گڈی ورکا تے موٹر سائیکل ورکا، کدرا بندہ چلی ہی نہیں سکنا، نہ پیدل جائی سکنا آ۔ تے پیدل وی جاسی چھتری تے کم کرنی کونی۔ تے پھر بہتر آ بندہ گھر ہی رہے، اتھا کمرے کھلی نا آرام سکون نال، جڑی ویڈیو اسے بنانی آ یا نظارہ اسے تکنا آرام سکون نال تکے۔ اگر باہر جاسی ہے تے پھر جھکھڑا نال اڈری جاسی ہے یا تاں سجی تے گھلی جاسی ہے۔ اگے اساں تکیا منگلا ڈیم وچ کتنا پانی آئی گیا انہاں بارشاں دی وجہ سوں، کیونکہ ہر روز بارش ہوئی جانی، اور اتنی طوفانی بارش ہونی نا جی، علاقے پورے چ پانی ہی پانی ہوئی جانا۔ ایہہ گلیاں محلیاں پانی اکٹھا ہونا، تے پھر نالیاں وچ جانا، تے نالیاں نا پانی اگے پھر دریا وچ جانا، تے دریا وچ جانا تے انہاں دریاواں پر بند بدھے جانے، ڈیم بنائے جانے، تے پھر ڈیماں نا پانی اگے تکیا، اساں ویڈیو دسیاں تے اتنا زیادہ اتھا پانی ہوئی چکیا کہ انہاں سمجھو ہے علاقے جڑے ہیں جی سارے، انہاں کول پانی ہن پہنچنے والا ہے۔ ہن ہوا شوا تاں کھلتی ہے، پر بارش جڑی ہوئی گئی نا، او تیز ہوئی گئی ہے، او تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے۔ پانی شانی وی کھلی گیا۔ ادھر تساں تکو اتھا وی ہن پانی شانی کھلنا شروع ہوئی گیا، جتھا اساں منجھاں بدھیاں ہونیاں۔ آندھی جڑی ہے نا، او کدے کھلنی ہے تے کدے جانی ہے، کدے تیز ہونی ہے تے کدے مٹھی ہونی ہے۔ ہن تیز ہوئی ہے تے تھوڑی دیر بعد مٹھی ہوئی جانی ہے۔ پر پہلوں جڑی آندھی آئی نا، تے اس آندھی چ میں باہر نہ نکلی سکیا، کیونکہ آندھی اتنی تیز سی تے می آپو ڈر سی کہ میں کوئی اڈری نہ جائے اس آندھی نال۔ چھتری کڈن جو بات ہے کہ چھتری کڈنا سا، اس نی جڑی حالت ہونی سی نا، او پیپے نی طرح ہی ہوئی ہوئی ہے۔ ہن دوبارہ میں باہر نکلتا ہاں، کیونکہ بارش کھلتی ہے تھوڑی، تو پھر لگنا شروع ہوئی گئی۔ جیسے ہی بارش ہو، پھر دوبارہ بارش لگنا شروع ہوئی جانی ہے۔ اے تساں تکو تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے، امباں نا بوٹا، امباں نا بوٹا جڑا ہے جی او تے ول تگڑا ہے، تے ادھر تساں تکو اے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے، امباں نے بوٹے نیاں بھجی گیاں ٹالیاں۔ اے کیاں بھجیاں، کہ اساں دسیا سی کہ جیسا کہ جھکھڑ آیا، اے سارا جیہا بھجا نا جی، اے جھکھڑا نی وجہ سوں بھجا۔ ادھر گچھو تکو اتھے تساں کی نظر اچھنی ہوسی ہے، امباں نی ٹالی بھجی ہے اپروں۔ ہن کئی جگہ سوں بھجی ہے، اے ہن ذرا پتہ نہیں لگنا، کیونکہ امب اتنا بڑا ہے، پتہ چلنا نہیں ہے۔ تے باقی تساں تکو گھاہ جڑا ہے نا جی، او اس ویلے پریس ہویا ہوا زمین نال، ہوا نے پریشر نال۔ اس طرح نے لوکاں نے اج بوٹے بہوں ضائع ہوئے ہوسن۔ اے جیہا بوٹا ہے سی جی، اے پھلا دا سی، ہور وی لوکاں نے کافی اس طرح نے بوٹے ضائع ہوئے ہوسن، جڑے اج جھکھڑا نی وجہ سوں بھجے ہوسن، ترٹے ہوسن یا جڑوں نکلتے ہوسن۔ باقی او پار تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے گیٹ، تے گیٹا نے سامنے تساں کی نظر اچھنا ہوسن بکریاں، تے بکریاں کھلتیاں وا، انتظار کری رہیاں، گیٹ کھلے تے اساں اندر جاں۔ اندر کیاں جاں؟ کیونکہ انہاں ہن لگی ہوئی ہے بارش۔ اے تساں تکو نا سجی تے گھلی تے آئی گئیاں۔ گیٹ کھولنے آں جی، تے انہاں نا معائنہ کرنے آں۔ اے تساں تکو نا سجی تے گھلی تے آئی گئے۔ کوئی بارشے چ ہی نہانے دے، اج مالے چھے چھڑی نہیں کون لبھا۔ یہ چھٹے ہی کھلنا تے اتھا نہانا۔ اے بروٹا سینگاں سوں بغیر، اے کتا، اے تے نال ہی ہونا۔ آیا بروٹیا، آیا بروٹیا۔ باقی ادھر تساں تکو نا گائیاں، گائیاں کتنی آئی رہیاں۔ کتا جڑا ہے نا، اسی آرام نہیں لگنا۔ اے ڈنگراں نے پچھے ہی دوڑنا رہنا۔ لو جی، اتنیاں گائیاں ہیاں، اے نہاتیاں ہیاں بارشاں وچ۔ انہاں نے بارش انجوائے کیتی ہے۔ او دیکھو، کتے نی مرضی آ اے اتھوں نسن، اتھا کھلن نہ۔ ادھروں ہن تساں تکنے اس ویلے نمبل ہونا پیا، بارش جڑی ہے نا جی، او ختم ہونی پئی۔ اس ویلے میں گھروں نکلی نا تاں روڈ پر آئی گیا۔ روڈ پر جڑی صورت حال ہے جی، او تھوڑی چینج ہوئی گئی ہے، کیونکہ دھپ نکلی آئی ہے۔ عوام وی جڑی ہے جی، او وی باہر نکلی آئی ہے، اپنے کماں کاجاں پر جائی رہی ہے۔ اے تساں تکنے سو اس ویلے گڈیاں پر عوام جائی رہی ہے، کسے چھناٹے مارنی جانی پئی عوام۔ اگر پار تساں تکو تے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے، اس ویلے سورج وی نکلنا پیا، آنکھ مچولی فی الحال کھیڈی رہیا۔ کیونکہ جھڑ جڑے ہیں جی اس پر بھارے، اور سورج تھوڑا مٹھا ہے جھڑاں نے اگے، پر ہے کہ جتی جاسی ہے سورج، بادل ہاری جاسن۔ ہن تساں تکو تے کافی سورج جڑا ہے نا جی، او باہر نکلی آیا، تے جھڑ جڑے ہیں نا، او چٹے ہونے، پر کالے جڑے جھڑ ہے نا، او اس سائیڈ سن ہے۔ اے تے اسے طرح کالے کالے ہی ہے، پر سورجا آلی سائیڈ سنوں سورجا چٹے کری اوڑے۔ ہن می لگنا کونی ہے کہ بارش ہوسی ہے، می ہن یہ لگنا کہ اتھوں پیسی ہے پینگ، تے جھڑ جڑے ہیں نا جی، اس تو بعد سارے اڈری جاسن۔ اجے پینگ تاں کونی پئی ہے، حالات ہی اے دسنے پئے کہ ادھر جڑی ہے نا جی، جب بارش ہونی پئی ہے، بجلی بھی چمکی رہی ہے۔ اگر یہ صورت حال رہی نا 5-10 منٹ، تاں ماڑے آلے اتھا پینگ پئی ہی سی۔ پر ہن چلو انتظار کرنے آں، اگر پینگ شینگ پئی گئی تے تساں کی پینگ شینگ دسی ہوساں، نہ پئی ہے تے پھر اساں اتھا بیٹھے انتظار ہی کرنے رہساں، شام ہوسی ہے تے پھر اساں لگے جاساں آرام سکون نال گھر۔ ہن جی باڑیاں لینے والے بھی آئی گئے، ٹریکٹر شریکٹر انہاں اتھا ہن کھلائی اوڑیا، بندے شندے جڑے ہے نا جی، او ہن باہر لائی آئے۔ اے نہیں آخنے کہ بارشے چ بندہ ریسٹ کری گھنا، اے بارشاں چ بھی باڑیاں ہی لوکاں دیاں سینے۔ ہاں، ٹھیک ہے جی، ٹھیک۔ اوکے، خدا حافظ۔ بائے بائے استاد نے کری اوڑیا۔ ہن اساں اتھا انتظار کرنے پئے آں کہ پینگ شینگ پئے تاں تساں کی پینگ شینگ دساں۔ فی الحال تاں پینگ جا کونی پئی ہے، میں فی الحال اتھا مسلسل ویٹ ہی کری رہیا۔ اور ہن پتہ نہیں کتنا ویٹ کرنا پیسی ہے کہ پینگ پیسی ہے۔ فی الحال تاں اسے طرح ہی صورت حال ہے اتھا۔ جی ماڑے دوستو بڑا انتظار کیتا کہ پینگ شینگ پئے، پینگ شینگ تاں کونی پئی ہے، پر کیہ ہے کہ سورج نکلی آیا باہر۔ فی الحال پورا تو کونی نکلتا، جس طرح پہلے نکلتا سی، اس طرح نکلتا ہے۔ پینگ جڑی پینی سی نا، اس سائیڈ پینی سی ہے، کیونکہ ادھر جا جھڑ پئے، صورت حال جڑی ہے نا جی، او اسے طرح ہے۔ پر ہے کہ سارا گراں جڑا ہے نا جی، او دھون گیا بارشاں نال۔ اتنی بارش پئی ہے، اتنی بارش پئی ہے کہ جی چمک ہے سی نا جی، کوٹھیاں نی، مکاناں نی، گرائیں نی، او ساری باہر آئی ہے۔ اس جگہ پر اتنی بارش آ پئی ہے، اے بھی اتھا ہن باہر نکلتا ہے۔ السلام علیکم۔ ٹھیک ٹھاک، اور سناؤ؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک؟ صحت ٹھیک ہے؟ صحت ٹھیک ٹھاک۔ کدھر نکلی ہے بارشیں باہر؟ بس آیا، چلو، مزہ کننیں بارشاں نا۔ بارشاں سے بعد مزہ کنا گیا، پہلے نہیں کنا سا؟ ہن کیا کراں، ہن بارشاں تو بعد ہی کنا پینا۔ لوگ جا بارشاں ہی، ہاں۔ لوگ جا مزہ کنا نا، او بارشاں نے وچ کنا ہے، سب بارشاں سے بعد کنا ہے۔ ہاں، اس نا الگ مزہ ہونا جی۔ پکوڑے کھانے دل کرنا؟ جی۔ پکوڑے بنائے نے کونے؟ کونی، ہلے بعد بناساں کار جی تے۔ میں کیا تکی رہیا سا پنگ پے۔ جی۔ پنگ پئی کونی ہے۔ ہاں۔ سو ویسے جھٹے کدے کھادے پنگ اوپر؟ کونی۔ کونی کھادے؟ نکے ہونے کھانے رہے؟ بوٹیاں نے کھادے۔ بوٹیاں نے کھانے رہے ہو؟ ہاں۔ بوڑی نے؟ ہاں۔ تے پنگاں پر نہیں کھادے نے؟ پنگاں پر ہی، اولا زیادہ رسی خریدنی پینی سی، رسی تو جوڑے پیسے کون سا۔ ٹھیک ہے۔ پیسے کون سا رسی جوڑے؟ او کوئی ساری بکری کھولی گئی، کوئی سارا ڈنگر کھولی گیا، سارا رسی بدھی ہوئی ہے، بندہ کاج ہی پنگ شنگ بانا۔ او کم نہیں کیتا سا؟ او کم نہیں ہویا اساں کی۔ باقی مالے بارش شارش لگنی پئی ہے، تے جا انجوائے کرسو یا کار جاسو ہے؟ ہالے انجوائے کرساں، ہالے بھی ہن بھی انجوائے کرنے پئے ہم۔ اچھا، تاں ہن موسم شروع ہے انجوائے کرنے والا، کیونکہ سورج تاں باہر ہے، تے ظاہر ہے بارش اس طرح نی تاں ہون گی نہیں، جس طرح نی ہونی چاہی نی ہے۔ اے تاں ویسے چھانٹا چھانٹا لگا، اے ہن پاپا آیا جی باہر انجوائے کرنے واسطے، تے میں بھی آنا اس نے نال تھوڑا انجوائے شنجوائے کیتا جائے۔ باقی عوام ساں تک روڈا شوڈا جائی رہی ہے، انجوائے کری رہی ہے، اپنے گھر جی تے ظاہر ہے انہاں پکوڑے شکوڑے تے گھر جی تے کھانے نا۔ بازاراں نے پکوڑے انہاں کی زیادہ پسند کونی ہے۔ تاں باقی نال ہی سو کننے اجازت کیاں کہ شام نا ٹائم ہوئی گیا، اسیں بیا سی شامی تک اتھا بیساں، تسیں دساں، پنگ تے پئی کونی ہے۔ تے میں نیرا زیادہ ہوئی جاسی ہے، پھر مچھر شچھر بھی کھاسی۔ اج مچھر بھی ویسے جڑا نسنا ہوسی ہے کوئی، چھپنا جلنا ہوسی ہے۔ باقی انہاں کننے جتساں اجازت، اس دوران ساری خدمت ہی، اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے انتہا حاضر ہونے ہیں، تب تک دیسو اجازت۔ فی امان اللہ۔